Señales de una mujer. Mairin kum sainka na. Dibujos en mantos. Lilka nani paski kwala nani ra. Estatuas. Bara lilka nani wala ra. Amuletos. Lilka sirpi lupia nani mihtamra pami o namnara pami brisma kaka. Hay señales de una mujer. Bahara sainka nani bara sa, mairin kum lilka. La cual te quiere hechizar. Ya manra saura mai munaia want ba. Para que la sigas. An baha nina bliki ba. Y le sirvas. An yus taki nani ba. Y le pertenezcas. An witin ra dimi takaskisa. Según lo que dice la gente. Upla nani bila wisa. Se le aparece silueta de una mujer. Naku kum lilka man winamra mai takbia kaka. Por ejemplo, mujer con luz y corona. Bara mairin kum ai ingnika bara ai kraunka wal mai takaskbia kaka. Y esta mujer dice. An naha mairka mita mai wibia. Que quiere que la gente le adore. Upla nani mita witin ra mayunbia wibia. Le pertenezca. An witin ra dimi takaskisa. Le siga. An nina blikisa. Le obedezca. An witin ra bawisa. Que ella es mensajera entre la gente y Jesús. Bara witin ba mairin kum kasakkira Jisas nani purkara wibia. Que ella es la reina del cielo. An baha ba heven prana kingka kabia wisa. Y esta mujer que se aparece. An baha mairka ba takan ba. La gente le llama María. An baha mairka nina ba upla mita makisa Meri. Y según dónde se apareció. An anira baha mairka ba takaskan ki. Le llaman María de Lourdes. Bara nina wisa María, Lourdes María wisa. O María de Guadalupe. Apia kan María Guadalupe wisa. O María de Fátima. Apia kan María Fátima wisa. Etcétera. An nina ailal wauya. Pero hay muchas Marías. Kuna nina lika ailal Meri nina nani. Dibujos de esta señal que ponen en sus cuellos. Nina nani maki muni lilka nani dauki muni namdusara pamuma. O decoran las casas. Apia kan wamtlara sin sabuma lilka nani. O se hacen estatuas diferentes de Marías. An lilka nani sat sat Merika lilka ba daukuma. Esta señal de mujer. An naha mairka sainka ba. Hace falsas maravillas. Baha ba saura mayunanka kum daukuya. La gente dice que hace sanidades y milagros. Upla nani bila wisa baha mairka ba siknis nani rakisa an sain nani sin daukisa. Pero todos sabemos. Kuna yawan sut nu sa. Que los curanderos y brujos. Sika lan nani bara sukia nani trikkira nani ba. También hacen señales. Sim sat ai sainka sin daukisa. Curan y en el mismo momento te cobran. Mai rakisa an minitkara sin mamna mai sakisa. Y te hechizan. An kli sin trik mai munisa. Tal como los brujos y curanderos. Bara brujo, bara sika lan nani ba. Sirven a Satanás. Setan ra yus muni laka. Asimismo. An baku sim sat. Estas señales de una mujer. An naha mairka sainka na sim sat. Sirven a Satanás. Setan ra yus takisa. Y detrás de estas señales. An naha sainka na wisa. Hay un demonio. Spirit saura kum ninara tauksa. La Biblia dice en el Evangelio de Mateo. Bara Baibil ra wisa Matiu wauhkatayara. En el capítulo 24. Saptika 24. Versículo 24. Borska 24 ra wisa. Que se levantarán falsos cristos. Bubia wisa kunin Jisas nani ba. Y falsos profetas. An prapit kunin nani. Y mostrarán grandes señales y prodigios. An wan marikbia sa sain ailal nani, sain tihu nani wan marikbia wisa. Para así engañar. Bara uplara baku kunin muna dukiara. De ser posible. An baku sa kaka. Aun a los escogidos. Upla nani wahbi sakan nani ra sin sip sa wisa munaia. Escuchen lo que dice la palabra de Dios. Wan wals Dawan bilara dia wina. En el Nuevo Testamento. Lâ raya ulbi sakan ra. En la primera carta de Juan. Jan, pas Jan ulban ra. En el capítulo 4. Saptika 4. Versículo 3. Borska 3. Y todo espíritu que no confiese a Jesús. Ani spiritka Jisas ra takaskras ba. No es de Dios. Baha ba Dawan wina apia sa. Y este es el espíritu del anticristo. An baha spiritka ba sika antikraist spiritka. De cual ustedes han oído que viene. Man nani walram sa ani balaia kan ba. Y que ahora ya está en el mundo. Nanara pat naha tauhs bara sa. O dice así. An naku sin wisa. Y todo espíritu que no confiesa. An naha spiritka na sut na aisabia apia. Que Jesucristo es venido en carne, an Jisas Kraist ba upla tnatkara balaisa, no es de Dios. Baha ba Dawan wina apia sa. Y este es el espíritu del anticristo. An naha na antikraist spiritka sa. En la Biblia, an bara Baibil ra, en la segunda carta de Juan, second ulban Jan, capítulo 1, saptika 1, versículo 7, bara borska 7. Pues muchos engañadores, an uba ailal kuninkira nani, han salido al mundo, naha tasbara ailal takisa, que no confiesan, an bahara kasak lukpara, Que Jesucristo ha venido en carne. An Jisas Kraist ba upla tnatkara wan balbia apia. Ese es el engañador y el anticristo. Baha ba kuninkira sa an baha ba antikraist sa. Ustedes, los que tienen sus Biblias, man nani Baibilkam brisma ba, ábranla conmigo, yang wal aisi kaiks. Y vamos a leer lo que dice la Biblia, kaisa aisi kaikaia Baibil ra dia wi ba, sobre las falsas señales, naha sain kuninkira nani kai ba, y falsas imágenes, an lilka kunin nani kai ba, que se revelan y aparecen, an wan mariki kaisa an taki sin kawaisa. En la Biblia, bara Baibil ra, en el Nuevo Testamento, La Raya ra ulban sa, en 2 Corintios, 2 Kurint, capítulo 11, saptika 11, versículo 14, bara borska 14 ra, está escrito, baku ulban sa. Y no es de extrañar, man nani aihka lukpara, pues aun Satanás, bara Setan kum ra, se disfraza como ángel de luz. Witin nani takbia wisa insal baku kabia takaisa wisa. Pues muy claro dice la Biblia, an Baibil ra klir wan sakisa, que Satanás puede disfrazarse, Setan ba sip sa tnatka walara takaia, como una estatua de luz, lilka ingni kum baku takbia wisa. ¿Y sabes qué? An nu sma yaki? Satanás no quiere que la gente, Setan ba upla nani want apia sa, conozca a Jesucristo. Jisas Kraist ba kakaira takbia. Satanás no quiere que la gente, Setan ba want sa upla nani ba, sea salva y que tenga la vida eterna. Swakbia want apia an ai rayaka bribia sin want apia sa. Por esto hace todo lo posible, baha mita diara sut ba witin sip sa wisi daukisa, que la gente no conoce, upla nani ai tanka briras ba, no ore, ai pura sunras ba, no busque, an plikras ba, no siga a Jesucristo, Jisas Kraist ra nina blikras ba. Por esto Satanás, an baha sika Setan ba, se disfraza como una mujer de luz, ai kwalka dimisa mairin kum ingnikira baku, para que aparte, bara saitra sakbia, distraiga, bara brih balbia, y desvíe la gente de Jesús, Dawan mihta wina saitra baman takbia want sa, y de la verdadera salvación, an diara rait swaki sakan laka rait ba. Si obedeces lo que dice una señal de una mujer, man bahara rait bauma sain kum mairin sainkara bauma sa kaka, estás obedeciendo a Satanás, man baha lika Setan warkara man bawisma. Pero gracias a Dios por la Biblia, kan kaia tingki Dawan wia Baibil ra ba, por la palabra de Dios, Dawan bila ba wisa, es viva y eficaz, an diara rait sa an rayaka ban sa, y más cortante que cualquier espada de dos filos, an diara rait kasak pali sa ispara napa mala wal bara, penetra hasta la división del alma y del espíritu, man winam sulkam kat ra dimi bara sa, y de las coyunturas y los tuétanos, bara dusam mabiarka munuhta bara kat sin bara sa. Y es poderosa para discernir, an baha ba karnika tara brisa chens wan munaia, juzgar los pensamientos, man sinskam lakara rau mai sauhkaia, y las intenciones del corazón, bara man lukankam nani lukisma bara sin. Según Hebreos, Hibru wauhkataya ra wisa, capítulo 4, saptika 4, versículo 12, bara borska 12. La palabra de Dios, Dawan bila wisa, tiene el poder de destruir mentiras, karnika brisa baha kuninkira nani ba mapara rau sauhkaia, y toda fuerza del mal, an saurka nani ba ul karnikara, todas acusaciones, baha uplara kunin muni tauki ba sut ba sauhkaia, y todo orgullo que quiere impedir, an baha ai mayunanka tara bri bara sin, que todos conozcamos a Dios, want sa Dawan ulia wan lika kakaira takbia. ¿Cómo, pues, discernir una falsa señal? An nahki ki baha sain kuninkira ba nahki takbia ki? Un falso prodigio, an diara kum kunin munuhta wina takbia ki? Y un falso milagro, an nahki kunin kum sainka nahki kaikbia. Pues según la palabra de Dios, esto es fácil. Bara Baibil ra ulban sa naha lika isi sa. Porque Satanás no quiere Setan ba want apia kabia que la gente conozca a Jesucristo. Upla ba Dawan ra kakaira takbia. Pues todo lo que roba la gloria a Jesucristo, diara ul implikisa Dawan prana nani ba, todo lo que niega a Jesucristo, ul ba Dawan ra want apia taki banghwisma ba, todo lo que se levanta encima de Jesucristo, an ba ul buisa Dawan mapara, todo esto es falso. Baha ba sut ba kunin baman sa. Aun sea un milagro, an man kaikma sainka kum, una señal, bara sainka wala kum, un prodigio, bara sin sain munan tara kum, si no le da gracia a Jesucristo, es falso. Baha ba tingkika laka kum Jisas Kraist ra yabras kaka, baha lika kunin. Si una señal, an naha sain kum, un prodigio, bara sain aihka wala kum, o un milagro, an sain aihkira kum, glorifica a una María, bara mayunanka Meri ra yabisa kaka, o un San Martín, apia kaka San Martín kum ra, o un curandero, apia kaka sika lan kum ra, o un hombre o mujer, apia kaka mairin kum ra, waitna kum ra. Esto cierto es falso. Baha ba rait kunin sa. Todo lo que niega a Jesucristo, Ya Jisas ra bauras ba, que Él es Hijo de Dios baha lika Jisas Kraist luhpia, y Él es único Salvador, an baha sika swaki sasakra ba, pues todo lo que niega bara ya witin ra bawi ba, o menosprecia a Cristo apia kaka witin ra want apia luki ba, es espíritu contra Cristo, baha spiritka ba Jisas mapara sa. pues es espíritu de anticristo. Baha spiritka ba sika antikraist spiritka. Así se puede discernir cualquier señal. An baku lika sip sa sain aihkira takaia. El evangelio dice que Jesucristo vino del cielo, Bara bila na bila wisa Jisas ba heven wina balan, que Jesucristo es el Hijo de Dios, kan Jisas Kraist ba sika Dawan luhpia. que Él murió por nuestros pecados, Witin lika yawan wan saurka dukiara pruan. fue sepultado y resucitado Witin lika pruan nani tilara bikan an buan, por el poder de Dios. an ai Aisa Gad karnika ba wal. El evangelio dice que Jesús Kan Baibil ra wisa Jisas ba, es el único Salvador. witin baman sa swaki wan sasakra. No hay otro. Wala kumi sin apu sa. Y el apóstol Pablo dice Apastil Pal bila wisa, en el libro de Gálatas, Gálatas ulbanka ra, capítulo 1, bara saptika 1, versículo 8: bara verska 8: Pero si aun nosotros Sakuna yawan nani kum, o un ángel del cielo an heven wina insal kum, os anunciara otro evangelio contrario bila sat wala kum bal smalkbia sa kaka, al que os hemos anunciado, an naha bila smalkinka nani na, sea maldito. baha lika saura. Maldito el que predique un evangelio Sins apu nani bila sat wala kum smalkisma ba, sobre una mujer o un santo, mairin kum ra apia kaka lilka huli wisi paski kum ra, o evangelio donde no dice claro ar bila kum ra wia sip sa klir wan sakras kum ra, que Jesucristo es el Hijo de Dios, Jisas Kraist ba sika ai Aisa Gad luhpia, quien vino del cielo, heven wina balan ba, se hizo hombre, waitna tnatkara takan ba, predicaba sobre su Padre smalki kan ai Aisa dukiara, y sobre el reino de Dios. an heven prana dukiara. Jesús perdonaba Jisas ba padin muni kan, y perdona nuestros pecados, an wan saurka ba sut swih tiki kan, sanaba. An raki kan. Y sigue sanando toda la gente. An ban nu raki auya upla nani ul ra. Jesús echaba fuera a los demonios Jisas ba spirit saura kangbi saki kan. Y solo en su nombre, An ai nina wal baman, hasta ahora, an naiwa wina, se echan fuera los demonios. spirit saura ra ban kangbi sakisa. Jesús libraba Jisas pri saki kan, y libra de todos los vicios, an pri wan sakan vicio nani wina sut, mentiras kunin, y hechizos. trik nani. Jesús nunca predicaba sobre su madre María Jisas smalkras kan ai yapti Meri dukiara, o sobre un santo. apia huli kum dukiara. Jesús fue crucificado por nuestros pecados, Jisas Kraist ba dus prihni ra saban yawan saurka dukiara, fue sepultado, an bikan, fue resucitado an buan, y vivo en su cuerpo se fue al cielo. an baku man nani winam ra takaski witin heven ra wan. Allí reina para siempre An bara ban kaiara ban sa. y todo está bajo de sus pies. An yawan nani baku ban wan yawan munuhntara sa. Solo Dios Padre le está sobrepasando. Ai Aisa Gad baman lika adarka yabisa takaia. Amigos, todo de Dios es en Cristo, Muihki, Dawan wina kaia ba Jisas Kraist baman sa, a través de Cristo Jisas Kraist kuklika, y por Cristo. an Jisas kaia sma. No es difícil discernir Sip apia sa baha ba sat wala wan daukaia, lo que es de Cristo Jisas dukia ba, y lo que es anticristo. an antikraist dukia ba sin. Está cierto que las señales de una mujer An yawan rait nu sa naha mairin kum sainka ba, son del espíritu del anticristo. baha ba antikraist spiritka sa. Queridos, Latwankira nani, apártense de esta falsa imagen de Satanás. baha saura ba wina bal taki banghs, lilka kunin nani ba wina. En la Biblia, Bara Baibil ra, en el libro de Isaías, Aisaia wauhkatayara, capítulo 44, saptika 44, versículos 9 al 22, bara verska 9 bara 22, Dios explica Dawan ba wan aisisa cómo el hombre de su sobrante hace un dios. nahki waitna ba ai laptika yuika ni ai dawanka kum paskisa, En su escultura an ai warkka nani tanka wal. se humilla delante de ella, Baha lakara kau lika bawisa, la adora an mayunisa, y le ruega diciendo: an bawikira ai pura suni naku wisa: Líbrame, Swakbia, Aisa. que mi dios eres tú. Man ba sika yang dawanki sma. ¿Por qué los hombres Bara dia muna waitna nani ba y mujeres an bara mairin nani ba y niños se inclinan an tuktan nani ba sim sat y se ponen en su rostro an baha yabalkara wapisa bajo una estatua de palo o yeso an baha aidulka kunin dus aidulka apia kaka siment ni paskan kum ra o de barro? apia kaka tasba wal. Si Dios dice en la Biblia, An Baibil ra pat Dawan ulban sa. en el libro de Deuteronomio, Deuteronomio wauhkataya ra, capítulo 5, saptika 5, versículos 6 al 10: bara borska 6 bara 10 ba kat. No tendrás dioses extraños delante de mí. Man nani yang maiwan ra dawan sat wala kum sin bripara wisa. No harás para ti escultura, An man nani baku tnatkam ra sin bri banghwpara wisa. ni imagen alguna An lilka sat wala kum sin. de cosa que está arriba en los cielos, Heven purara ba wina dukia satka kumi sin apia. o abajo en la tierra, An tasba munuhtara ba wina sin apia. o en las aguas debajo de la tierra. An awala tara munuhta wina sin lika apia. No te inclinarás a ellas ni les servirás, Bahara sin man rait sin warkkam nani dingkpara an yus sin takpara. porque yo soy Jehová tu Dios, Kan yang sika man Dawankam sna na. fuerte, Karna sna. celoso, An yang lalaura sna. que visito la iniquidad An yang upla saurka nani ra sin yang dimwisna ba. de los padres sobre los hijos, Bara aisiki bara luhpia nani ra. y sobre los terceros, Bara sekanka nani ra sin kau. y sobre los cuartos, An bara walhwalka ba ra sin. a los que me aborrecen, Ya yang laika ra want apia nani ba. y hago misericordia An yang mita latwanki laka marikisna. a millares, An yang bawanki laka kau. a los que me aman An yang ra mayuni nani ba ra. y guardan mis mandamientos. An yang laika na main kaiki bribia. Y en Salmos, An bara Lawana nani ra, capítulo 115, saptika 115, versículo 4 al 8, bara borska 4 bara 8. se dice: An naku wisa: Sus ídolos son plata y oro, Man nani aidulkam ba sika lalah pihni an lalah pauni gul nani wisa. obra de manos de hombres. Apia kaka waitna ai mihta ni alki daukan kum. Tienen boca, Ai bila brisa. mas no hablarán. Sip aisaras. Tienen ojos, Kiama brisa. mas no verán. Ai nakra ni sip kaikras. Orejas tienen, Kiama brisa. mas no oirán. Sip sin walras. Tienen narices, Kakma brisa. mas no olerán. Kia wali sin kaikras sa. Manos tienen, Mihta brisa. mas no palparán. Ai mihta dakbras sa. Tienen pies, Mina brisa. mas no andarán. Wapi sin taukras sa. No hablarán con su garganta. Ai karma wal sin sip aisaras sa. Como ellos son los que los hacen, Baha ba lika upla dauki laka. cualquiera que en ellos confía. Ya bahara man kasak lukma ba. La Biblia llama a esto Baibil ba naha na nina kum wi ba, idolatría. aidul wisa. En Gálatas, Bara Gálatas wauhkataya ra, capítulo 5, saptika 5, versículo 20, bara borska 20. la idolatría está acompañada con hechicería. Aidul nani ba trikkira nani aikuki ai warka takanka kumi sa wisa. En Apocalipsis, Revelation ra wisa, capítulo 9, saptika 9, versículo 21, borska 21. las imágenes son gemelas con los demonios. Baha lilka nani ba sutki sa spirit saura wal. Y en Apocalipsis, Bara Revelation ra wisa, capítulo 21, saptika 21, versículo 8, bara borska 8 ra wisa, están los idólatras en compañía de asesinos. Baha aidul nani laka ba wisa, wark tara buki ba upla aikra aikuki. Hechiceros, trik munaia. Fornicarios, waitna an waitna bria, upla maia dakbi. Y dice la palabra Baibil ra wisa, que los idólatras, baha aidul laka ba, su parte será en el lago, baha sin ai mana kum bribia sa lago ra, ardiendo con fuego y azufre, klawi ba an inanka nampa arkbikira ni, que es la muerte segunda. An baha ba sekan prura. Amigo, painika, ya no más se deje llevar man kau sin baha nina blikpara, por adorar imágenes, baha lilka ra mayunpara, estatuas, baha lilka bui ba ra sin, dibujos, baha ai mihta ni paskan dukia ra sin, santos, baha holi wisi mayunisma ba ra sin. Da toda la gloria y honra Bahara man prana nani ul mayunisma ba, al Padre, Aisikam, y al Espíritu Santo, Spirit Holikira ra, y al Hijo Jesucristo, Jisas Kraist luhpia, nuestro único Señor y Salvador. Yawan wan Aisika kumi, unsak swaki sasakra bara bara lika.